Help me to share this video, guys. Good evening, everybody. Happy weekend. Help me to share the video. Voila. A tie Linda rre. Linda. Na Iye Boy, wa tie ẹre. A ya tie ẹre gu mwẹ. A ya tie ẹre. Iye Boy. Iye Boy. Iye Boy. Vera Benjamin Jenogie. Mo mi ọkpa ikha ka ye. Wa gu mwẹ tie Linda rre ighe Iye Boy. A tie ẹre. Iye Boy. Iye Boy. Wa mẹ vbe tie Iye Boy la wa. Wa mẹ gu Iye Boy guan. Iye Boy, ọvbokhan suẹn a gbe ugbe ne ọ wan ne tẹbitẹtẹ gho yi nọ. Titi lailai, a na vbe oba na ya kha. Iye Boy, I vbe na miẹn a rhie uyi mu ẹ, u mu rhie uyi, u miẹn ọmwa vbe obọ ni, vbe ọ siẹ? Ẹn? Ma ka mwẹ kan Iye Boy. Ọma, wẹ emi mọ ka, ọ vbe ka mwẹ kan Iye Boy vbe platform na dẹ. Destiny Child, good evening, mommy. Wa emi mẹ, emwi Iye Boy, unu gba igbọgbọn, igba kiọkhọ, ne emwi Iye Boy rhie social media. Mẹ na Saboro, mẹ ne ẹfe. Ẹn? I do guan ye emwi Iye Boy, emwi kan mwẹ vbo? Ọkpa kẹkan ni gha miẹn Iye Boy nian, ọ rẹnrẹn ne ọ ta, I ma gu o. Vbe a na miẹn wẹ, emwi ne uwa rhie ne ọmwa gha, a na ya lele ẹre ne uwa wa, ọ kherhe uwa fi agbo ye otọ Iye Boy. Ẹmwẹ hia ne uwẹ talọ fẹfẹ fẹfẹ, wẹ a hang wẹ ta mọmọ ne uwẹ ye uhu wẹ biẹ. Abi uwẹ ma kẹ ne ẹmwata, I i khian blame wẹ, wẹ ne ọ sẹ ma na ka blame wẹ. U ma kẹ ne ẹmwẹ rhie, u ma kẹ ne ọ ke du wẹ de yọ burka, wẹ ye winna ye ighe ticket coronavirus. Ọ sẹ ma na gu wẹ gu igbe, u ma ye vbe họn. Go di out, I dey fine. Ẹ Iye Boy. Iye Boy vbe ọ khin, ya rhie ruẹ. Igho vbe Osa, abi mu aya kan wa. Ogun dey kill you. You no dey say dem dey insult me. Na so you come be ogbu wan. You no dey say dem dey insult me. Oh, well, na so you come be ogbo bi ohun. I say they have to, come on, get out of my front. A wa bo anu wa ya miẹn mwẹ fo. Iye Boy. I ma nọ sunu ẹse ruẹ o. Ẹ khian ma. Mm, ẹ khian ma. I vbe do wọ na ye emwa ne agbọn bẹghe ẹre. Ọ gha sunu ẹse ruẹ. Okhekhe ẹ khian ma. Ẹmwata tama wẹ. Sunu gba igbọgbọn ne ẹmwẹ wẹ rhie media na, I wa biẹ egbe. Mẹ, in fact, I don't even, your word, I no dey there. I wa biẹ egbe vbe odẹ. La wo wo. Iye Boy. Iye Boy. Iye Boy. Ẹ do ye dẹ viọ oya. A do bọ miẹn ugbe to motọ, a ye bẹghe. Iye Boy, ẹ do ye dẹ viọ oya. Ẹ khian ma. Ẹ khian ma, na do mu esu wusu wusu azẹn. Iye Boy, biẹ egbe mẹ. Ọmwa ne ọ Iye Boy ighe Linda, wa gu mwẹ khama ne ọ get out there from my body. Iye Boy, uwẹ 8 million wẹ ne u do ya kan wa. Wẹ ma na tu abọ yọ na, ọ sẹ 4 million, ya ne emwa ni bọ owa nẹ. Egbe owa na vbe ta na. Ẹ na nọ ghẹ bungalow. Egbe ọmẹ wẹ a be duplex. Ighe dẹkin gu wẹ a. Abi ukpokpo a ya hiẹn, ighe dẹkin gu wẹ a Iye Boy. Gba okotọ, vbene a wẹ na sẹ iran zigho ne ukpogieva, emwa a gha da zẹ ne izigho, da dọghe rhie a gha gbe nẹ. Ọ rhie obọ rhie obọ nẹ, da dọghe winna egbe, da dọghe mu da dọghe nẹ nian. A ghi contribute, ẹ ne u kha wa ikhọn kuo na nẹ, a do contribute ighe decking mu, ighe, wẹ decking Iye Boy, ọ be duplex, vbe ọ lọghọ Asaboro can't buy you. Ẹn? Eforu ma tu ke emwi a tie toilet ne u mu otọ vba. Iye Boy, e maintenance ọ wa, e decking wa una ni, vbọ lọ wẹ, Iye Boy, wẹ decking a. Ya gie bi wa o. Owa kan na nian, u do a ya die ẹgo. 8 million o. Wẹ ni igho ne emwa ya kan wa. 8 million o. Wẹ ma tie ẹvbo wa gha. Ọban sẹ uwa egbe. U ma rẹn, and uwẹ ma na rherhe kpa ye Facebook rre nian. Ne u ya mu aro ye ẹmwẹ owa ni. Wẹ i kevbe yo rre. Ẹn? Ọ vbe ladian ukhunmwu nẹ. I ma rre ovbiọ. Ẹmwata, the birthday ni u vbe ẹdẹrriọ. Abe ọnii u do ya ta wa kan, wẹ na wa, Iye Boy ne ọ kan wa at the age of 57. First task, unu ọ vbe ya ta. Ẹ wa wẹ mẹ ya rre ovbiọ. I ma rre ovbiọ. Ẹ vbe ne u ta yi dẹ gbe do dọlọ ẹre tama wẹ. Te ne u ya gualọ mwẹ vbọ? Osanobua gun mwẹ dọlọ ẹmwẹ miẹn mwẹ o. Osanobua gun mwẹ dọlọ ẹmwẹ miẹn mwẹ. Iye Boy, wa gualọ vbe egbe mwẹ yi. Ẹ gun mwẹ rre nuẹn, a rre nuẹn, you go feel am o. Is well. You collect o. A fi egha mwa kha. I gha rre nuẹn bọmba to bọmba nọ. Wa ghi Iye Boy o. Iye Boy, emwi ne u ta ye social media nọ a. Wẹ i kan mwẹ kan wẹ yi. Iran ni yẹn mwẹ ma vbe odẹ ne ọ ma khẹke. U ladian o, u ladian lẹ ye ekọ mwa. Kọnu wẹ lẹ ye ekẹ ẹniẹn si mẹ gbe. Wẹ tobọ uwẹ a dee direct. Wẹ problem uwa, eh? Wa gha vbe dede na o. A da ne uwa, wa mu, ẹ oghe nọ. A mu juju wa gbe, u sa. Iye Boy, i rre ovbiẹ ọdiọn, ne ọ vbe gha gha gbe mwẹ lahọ, biẹ egbe mẹ vbe odẹ. Sokpan, ọdiọn ne ọ ma rrie ọghọ ne egbe, e go collect o. E go collect o. Ọ ka mwẹ kan wẹ. Avẹsi rhie ru, ina, i tie ẹbọ nene uwanrẹn, ẹ ti ma bẹghe video Iye Boy. E ọmwẹ họn ẹn. But ọ wẹ iran kan wa. Ne self love iran, self love ya guta wẹ, ne agbọn ya do ni igho ni yẹn. Di iran ọ tu rre eba na ni igho ni yẹn wẹ iran kan wa 8 million. Iran zẹ iran, ina wẹ, it's alright, eri gha. Because i ghe factory gbala. Wẹ na Iye Boy, ọ wo wo ka. Bo vbe a ghi ta, ma bo vbe a ghi ta mi Iye Boy wa ni na ni. Iye Boy na wẹ ne iran dee. Iye Boy gha rre ulẹ ọfọfọ, ra ulẹ ga, ya ne yuẹ. A ọmọ ne u biẹ biẹ akọn, ya nọ ta sẹ. Ọmwa ne guan ẹmwẹ rọ unu, odi ne guan ẹmwẹ rọ ẹko, wa biẹ egbe mẹ. Mẹ ne uwa rẹn. Wa miẹn ẹmwata, wa ya hin ọrọrọ. I kue yọ. I ya ẹvbo. A gha gu uwa guan, ẹ vbe uwa gbe. Iye Boy, wẹ a ẹtin gele vbe gbe imẹ vbe saga. Ya ghe khọ wẹ ye. Iye Boy, ẹbọ vbe ọ kha ma, ma understand. Ẹmwẹ ne ọ gba, rhunmwuda ọnii, I gha suẹn nẹ, I mu e break. I ma ghi ọna ya mwẹ gbisi wan dan. Iyoyo wo riẹnriẹn emwi wẹ na ye ovbi ọmwa so. So rhunmwuda ọnii, Iye Boy, lahọ rrie obọ ẹmwẹ kun rre. But wa wẹ ẹo ni bu uwẹ a dee, a mu ẹre ye weekend. Uhun, ọ ghe ta, abi ẹmwẹ ne u ta ye media nọ. The last birthday ne u ru, a di mẹ i tama uwẹ na nian. Wẹ a kan wa at the age of 57, wa wa kan na o, agbọn ya na rẹn etu a kan wa o. Maintenance gbe igho o. Maintenance gbe igho, irẹn ghe tu mu ẹre ye otọ kpẹbu. Edu, ebọgalo. Omi Susan, nẹrhẹ boy, itu ọye. Irẹn ghe tu mu ebọgalo ye otọ kpẹbu. Zighi ẹkan. De three nọ, four bedroom, odaro, two self contained, center two, odieke. Ka a kan ẹghẹ ẹghẹ ọnii the problem. Do bọ kpa wẹ ka mu so dukhu vbọ, zighi ẹkan. Egbe avbe ikhuo la wa wọ vbe ye ẹghẹ egbe ọkhọ vba. Eh? Zighi wa money ghi so nu kan. Ọghọn ma pẹtẹ, ọghọn ma plaster, ila ọvberriọ. A so wa dọlọ owa yi. Since egbe ọnii wẹ khian i bọ na. A so wa dọlọ owa yi. Ẹ ne uwẹ do a gbinni gbinna rua, u do a guọghọ si viẹ ne emwa o, ne u a hope and wait for. A vbe dẹgbe koko igho vbe enu ẹnu ya kan wa. Emwa ni donate ya lẹ nẹ, iran ni. Uwa gbinna na kọ kẹkan, i tọ, u miẹn. Ya kha, tinini, anini nọ kan mwa sẹ, u miẹn Iye Boy, agbọn ya winna ye igho. Tobọ wẹ khuan. U gha miẹn uhunmwu vbe na kan nian, emwa nian, iran wẹ okuo nọ. Emwa ni sẹ erhan vbe oha, iran wẹ wa do ghe nọ. A ma i wa lu ma ko. U gha miẹn uhunmwu ne ẹvbo ni Iye Boy. E maintenance gbe igho ya vetas. Ọ gbe igho. Ẹko a wẹ khere, khere, khere. Ẹ gbe imọ na kpa, ọ na wa miẹn emwi igho ne uwa ya maintain ẹre fo. Igho ghi rre social media, ẹghẹ ne u ya rre na. E later, emwi emwi ya ne ọ wa sẹ uwẹ gbe later wa ya khan. Iye boy. Wo khian na je nian, emwi ya ne ọ wa sẹ uwẹ gbe. Eya just later wa. Owa obọ a kan wa 57, ẹ i to ruẹ fo. U ghẹ u ke maintain ẹre fo, 60 years ọ khian gba. U ke si la o. Eh? U ko do di imoto ne uwa park yọ ghi, Audi etio. U ghẹ ghẹ 85/100. Iye boy lahọ, ghe mwẹ ghi gu ẹre, obọ mwẹ ku rre. Imẹ dẹ oni rhie obọ ye ofẹn nẹ, ehe ne ofẹn kẹre lahọ vbe gbuẹ lahọ wọwọ. Iye boy lahọ si lẹ ye otọ. Uwin ni akhian, akhian. Cha, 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 cha. Wọ wa winna sagara, wa mu ni iye boy, I gha khian. I gha gbuẹ. Eh? Wa ka rhie uhuan ọkpa vbe BP vbe ẹdẹ, e doctor a khama ne uwa rhie ọkpa ba ẹvbo ta. Ya nọ, I na gbuẹ iye boy. A ta lọ kha. Wa ka rhie one tablet vbe ota, a dẹ gbe prescribe ọvbe ba ruẹ vbe owiẹ. Wa ka rhie ẹvbo owiẹ, a rhie ọvbe ba ruẹ vbe ota. Go and ask of me. Rhunmwuda ọni nian, I ma ro, ọkhọ mwẹ miẹn obọ mwẹ ya ye ẹre ni lahọ iye boy. Uwa winna sagara, wa lahọ, Vera Benjamin je vbe gu mwẹ emwi iye boy. Ka vbe aghọ gbe, wa gu mwẹ emwi a. Iye boy, uwa win, uwa win, a da zọ ghi o, iye ne ogie okpokhuo, o, wẹ wa khian la, wa werriẹ da, o, mummy, a tie ruẹ werriegbe, mẹ rre live video, wa werriẹ da owa ne uwa kan, four bedroom mu otọ, gie, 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 a si gie kan, zẹgiẹ. Zẹgiẹ. Ya zẹgiẹ kan rẹn. Rẹn miẹn oye mwẹ. Wo wẹ vbe self love wa gu rhie account ladian. Self love gheghe rhie account ladian. Yẹn ne ọ kan wa nian, a di iran ghi beg. You come out straight. Vbe iye mwẹ wu, I cried out. Yes, I did. It was a very genuine community help. It was well seen. Then why owa ne uwa ọkpa vbe vbo avie, vbo I kan community vbọ, vbo I kan do cyber space vbọ, vbo I kan ima vbọ, wa kan wa so, khẹke ne ima vbọ, wa kan wa na vbe gbọ ma, iye mwẹ, ebọ I vbọ gbe mẹ. Eh? I na tota, I na ghe nene video. I na wẹ, eh? Owo ka o, oye, e o, wẹ na wa to wan. Ẹ i mẹ tama uwẹ na, Jessica Williams. Ẹ i mwẹ ọmwa. I na wẹ, heu. Oh. Wẹ a wa vbe emwi baba na, wẹ na wa fi iyeke gbe ma sa. Iye mwẹ Vivian, I mu ẹtin yan Osanobua. Wẹ ma na sa, ọ wa khian ọvbe. Iye boy ọ vbe ja mwẹ khian, I na wẹ na gu mwẹ emwi, a mummy, ọda mwẹ wa nọ foto lẹgba. Na gu mwẹ emwi iye boy, ne ọ rhie obọ mwẹ kun rre. Eh? Rhie obọ mwẹ kun rre, ne u ya werriẹ ọda ẹre ufin. Ẹre ufin ọ ghi biẹ ka. Eh? E duplex emwa ghi bọlọ na nian, mẹ ma bọ, I ma kan ikpẹtin, I ma kan iwowo, ẹdẹdẹgbe ya ta emwa, evba ẹvbo ẹre igho mwẹ, egbe mwẹ I kevbe sẹ 60, ya vbe bọ. Eh? Iye boy lahọ, I do rinmwian wẹ lahọ, wọ ta, mẹ gu ẹ vbe ru owa, ma te to a kan wa. Ya kan wa, ka ya kan ẹnẹ. U gha i kan ẹnẹ, u na i mẹ te nẹ ne u si lahọ ni, wa khian kie ẹre tie mwẹ. I ma ẹtin rre ya zọ ọmwa rre ne iran do gu uwẹ ghọghọ. Ọ sẹ na ghọghọ ye. Ah, finally. And the musician wa must to si wan ni. The Lord has done it finally. Finally, finally. The Lord has done it finally. Finally, finally. Baba has done it finally. Oh, yeah. Finally, finally. Jehovah did it finally. Finally, finally. Eh? Sẹ na kpọnmwẹ Osa ye. U vbe ya ru Thanksgiving. U vbe ya diguẹ kpọnmwẹ obọ ọkpa yan ne ọ lele uwa diagbọn wẹ, iran wẹ ẹse. Avbe isago vbe ọmila vbe zigho, ne u te viọ ye ọghe ẹguabo, ne u vbe kuan rrie owa. Isago wẹ owa vbe uwẹ na dia. Wa sili vbe isago, sili erhan vbe sili eya yẹyẹ o. Iran ma vbe agbọn. Iran na zẹdẹ de ohinru wẹ finally. Ne u vbe viọ ivbi ẹre ye ẹkete, mu ọmila ruẹ ye ẹkete, ne u kun iran ye owa obọ rre. Uvie ọla wa ruẹ, iran wa wẹ ne ọ yan iran. Ye egbe ọmwa ya mu isago ye rrọọ. Iran ghi so vbe ọguabo. Ka ivbe ese vba ya gie irẹn de o, burre o, ee, ne ghe te ghe o, eghe ghe ghe o. Ọ wa vbe aso ghẹ vbe owa uwẹ. Mummy Jackson, ne I tuẹ ye ne ogie. Ọ wa vbe aso ghẹ vbe owa uwẹ. Iwa ni ke a ye owa, ọ ghi ma ikhọ, iran rhie camera vbe owa iran. Ẹo, ọ wọlọ ima khọkhọ ya tota yi evba, fi eghan mwẹ evba. Ẹ i tuabọ yọ, ẹdẹ ke mu, ebi ke o. Lahọ rhie obọ ẹmwẹ kun re o. Vbe a kha? Emwa ni rhirhi friend, friend de ya khin o. Miẹn ni biẹ na ni ma tota yi a. Hello, iye boy. U miẹn ni biẹ na ni ma tota yi a. Mẹ siẹn kia, ma ye vbe uwa. Uwa ne ọmwa ma uwa mu ba mwa. Mẹ ma ye vbe uwa. Abi u miẹn ni biẹ yi ni ma tota yi, dọrọ do ta. Wa Asaboro u biẹ na, ọre ọna 1920. Sokpan u rre evba nian. A wa gu uwa guan, wa te ke. I gu uwa, i lahọ Iye Boyi, i lahọ, lahọ, wọ wẹ ni wọ wẹ. Wọ wẹ. Is that too difficult for you to understand? Wọ wẹ, i zẹ ebo nian, Ẹdo ọre i ya guan. Wọ wẹ Iye Boyi, wọ wẹ, do your own. Yọ ta, ọre iran giagia ye evba, Iye Boyi yọ ta, imọ ta yọ nu, irẹvba vbe gbelu. Ọ wẹ vbe Self Love ya gu rhie account ye e Facebook ne iran do help irẹn, ighẹ ne u dọ da fi irẹn wọ na, da fi irẹn ma wọ nọ na. Irẹn ne ọ khian ka wo ka o nian, iran wẹ 8 million. Iye Boyi, la owa, ọsẹ kọ la owa. Ọ ya do a gbe ẹre ti gbegbe vbe la owa. A gbẹrọ ẹgbọn vbe gbe la owa, mama. Mama la owa. Eh? Ẹ na mu microscope ghe ne owa. A four bedroom, it's so good. I ma wẹ emwa ni wẹ ẹghẹ o. A da zẹ agbọn ya khin vbene obọ vbe ọghan sẹ, erriọ mu ẹdọn. I na wẹ first one wẹ hẹ. Te ọ ghi ya be duplex ne iran ya ghi bọ na. I na ẹdẹ mwẹ ẹdẹ kherhe. So Iye Boyi, I khian ye gedege nian. I na wẹ okay, gedege ọ vbe yin vbe ẹvbo, a yin gedege vbe ẹvbo. A i te yin vbe egbe ọmwa vbe Nigeria. I na wẹ it's good. Wa ku ke wan rhoma la, wan rhoma hẹ. I na wẹ okọ ni vbe ma. But ọ mẹ kẹ, evba ẹmwẹ je, evba ẹne ese je, vbene ọ sẹ vbe kha, ọ wẹ evba ẹne ese je. I na evba ni ẹne ese je na. Ke erhan o, ke ise o, ke nene vbe ba, nene vbe nọkpa ba, nene vbe o. Ke alumako ne ọ ya wẹ ke ya na. Iran wẹ 8 million, Iye Boyi yọ ta. Ẹ iran wẹ. Ọ rre evba, video to fair ma hẹ. Wẹ unu na, na so unu ya rre camera na, they don't know how to control it. Iye Boyi wẹ 8 million. I na wẹ, Iye Boyi ma na gbinni gbinna na. Ẹ khian miẹn, but Iye Boyi. Ẹ mẹ na do tama uwẹ na wẹ, 8 million ni, wẹ khian miẹn ya fi rẹn ọko be iran ni dee. Iran ni dua nẹ. Emwa ne ọ te zẹ nene igho, because I ya gbe uwẹ nian, ọ wa vbe kan kpa vbe Eko nian. Iyeke ko vbe odọ, wa vbe mu aro yọ ghẹ. U ghẹ gha khian miẹn ne ọ ru iyobọ ne egbe, u wa eva. So, emwa ne a te wẹ ọ te ladian nẹ, Iye Boyi, idea ne u ya rre na, ẹ khian, ọ ma de yọ, the wrong time, ọ ya mu okhuo donation na rre. Iran ghi ni igho ne ọmwa. Iran ghi ni igho ne ọmwa Iye Boyi. Wẹ mwẹ ni ta na. So, rhunmwuda ọnii nian, iran khian rhie nuẹn. Ọ huẹn ne Self Love rhie account yọ. Ọ mwẹ iran ọmwa, iran ọmwa ghẹ ni vbe ne ọ vbe khẹ dadọ ghẹ kpe iran ya fi yọ evba. De uwẹ a wa vbe a gualọ sẹ ọre, u wa lọ wa rre, ẹ wẹ a la igbẹfẹn igbẹfẹn, iyọmọ, iyọmọ gele ke igbẹfẹn, iyọmọ ya la ke. U wa ladian, my people. Wa la o ghẹ, edẹ ne Osanobua gie ẹgun mwẹ ye dẹ, wẹ nene emwi o. Wa burre ghẹ, rẹn ma ye te wẹ ne vbe gu agbọn mwẹ vbe owa o ghẹ. Ọ si rẹn gbe nẹ na, emwi ya khian ghanghan, a ya gha yo gha, a ya gha yo gho. Erriọ agbọn ye, evba ghi tie na o. Wo u, wo u, wo u, a ya gha yo gha, a ya gha yo gho. Erriọ agbọn sẹ, evba ghi tie na o. Na burre, ne ọ mwẹ vbe rhie yọ. Ne ọ vbe tuan ruẹ vbe rhie yọ wẹ okay. Ọ gele fu edẹ ne okhuo na. Egbe ghi egbe, egbe ya guẹn ru nẹ. Eh? Ne ọ ti vbe rhie vbe rhie kpogho kpogho. A vbe khuakhua yọ wẹ evba. U vbe lẹga egbe, u rhie ba, u ya ka. U vbe dẹgbe a dẹ vbe egbe maintenance o. Maintenance gbe igho. Akhara gbe igho, gbe igho. Iye Boyi, lahọ o, lahọ, lahọ. Ọmwa nọ Iye Boyi, ighẹ ne ọ ya rinmwian nẹ. Rẹn ọ ka gbe mwẹ, mi dian, I ma gu ẹre, wa miẹn igue Iye Boyi guan. I ma gu ẹre guan. I ma gu ẹre guan. Iye Boyi, wẹ miẹn ohọnmwẹ ọkpa ni ka yo a, a ma he te a fi owẹ ye evba vbe uwu evba. Ẹ o. Iye Boyi, hello. Wẹ miẹn eke ne I biẹ yi nọ ne I sama na gu mwẹ ya tota vba. Ẹ o. I gha friend ọ ma de yọ, I move ikpa. Erhan bu ayan mwẹ tin fua. Erhan gha bu gha yan mwẹ tin fua. Erhan gha bu gha yan mwẹ tin fua. Ẹ o. Erhan gha bu gha yan mwẹ tin fua o. Iye Boyi. Erhan wa bu ẹn miu. Ọfọn. Ke u na miẹn emwi ne u miẹn na, me, I don't know, but vbene u rhirhi ya gualọ, vbene u rhirhi miẹn ne ọ kan mẹ vbọ, ẹrọ ma get mwẹ na. Because obọ na so vbe ẹki rhọkpa lele ọmwa so owa, ọkpa nọ eva nọ. I ma ho na ke igho mwẹ ba igho ma ya kan owa ni, because emwa ni ye obọ gba azan na ni gbe iran, otu ne uwa gba la ẹvbo ebo, otu ne uwa gba sẹ ẹgẹ, otu ne uwa gba biẹlẹ vbe owa, Iye Boyi, la owa, owa ma gu uwẹ la, emwi ne uwẹ ko ru owa vbe evba. Iye Boyi, I ma ho ni gu ẹre guan, Iye Boyi. Iye mwẹ kpa rrie ẹvbo ebo, ọ ke ye egbe yi. Mẹ ma yayi miẹn tobọ imẹ a ye uhunmwu gba mẹ rre. The only woman at so, so, so and so age, ọ na vbe mu iye ne ọ rre 15 years nẹ, Iye Boyi. U ma vbe bọ owa, uwẹ ma vbe graduate, Iye Boy, lao, I ma ho ni gu ẹre guan. Lahọ, ma ho na gue, cause ẹmwẹ ne a tama egbe na, ẹ fo. Mẹ ọmwa ne ọ gu ọmwa khọn na, mẹ answer ẹe o. I ma na gu ọmwa ni guan, ọ gha rhie answer rhie a miẹn ọe, I gha vbe rhie ne wẹ ne ọ rhie. Vbene ọ wu wẹ je na, wọ wu mwẹ mwẹ o. Wẹ agbọn ẹ bẹghe eke ne ọ ke suẹn. Ẹdẹ na do a huẹn ni owa, agbọn bẹghe. Eke na ke ma vbe agbọn, ne agbọn ghi bẹghe. Eke na ke ma vbe agbọn, ne agbọn ghi bẹghe. Agbọn ma yere, a ru sẹ ne a ka sẹ. Agbọn ma yere, a ru oya ne a ka re. Eke na ke ma vbe agbọn, ne agbọn ghi bẹghe. Iye Boy, lao. Uwẹ, te I rinmwian. I rinmwian, wẹ ne I viọ otọ. Rhie obọ ẹmwẹ kun rre. Rhie obọ ẹmwẹ kun rre. I gha gu ẹre guan, Iye Boy, vbene I ka ta. Wẹ te I gha saga nọ, ẹgbọn mwẹ gbe eleghe, I na wọlọ ẹre ye obọ. Iye Boy, wa ka rrie uhunmwu ọkpa vbe ẹdẹ, uwẹ ya blood pressure vbe ẹdẹ. Doctor a khama wẹ ne uwa wọn eva ọkpa, uwẹ ọkpa vbe ota. Ne ẹghẹ sẹ vberriọ, wẹ wa rẹrẹ wa accept defeat, ọnii problem wa, and ọnii ọgbọ mwa sẹ. Gẹsẹ vberriọ o. I ma ya ru obọ. Gẹsẹ vberriọ. I love you too, Enovera. Gẹsẹ vberriọ, wa gu mwẹ emwi, Iye Boy, I nọ miẹn wẹ ne ọ gu mwẹ emwi, I ma ho ne ọ so mwẹ so, Iye Boy. Orhiọn mwẹ ma he tap mwẹ wẹ ne ọ kan mwẹ kan, Iye Boy. Fatiti dọmọsa. Orhiọn mwẹ ma he tap mwẹ, wa sabọ gu Iye Boy guan. Rhunmwuda, ẹdẹ ne ọvbokhan gbe ukẹ vbe anu. Mẹ i gbọmwa vberriọ, u si eya koko, u gie gha bun nẹ. Ẹdẹ ne ọ gha ri sa wẹ, ah, ọkpẹ ne ovbi ọkhan na ke zin emwi, ọkpẹ ne ọ ke zin emwi. U ghi Iye Boy ko. Iran wẹ gua sabọ ro guan, ẹ ti gu ẹgu ẹguan wẹ ni gbe ẹgu ẹgbẹ ro vbe nọ wan, mẹ respect va, ọ gbẹ so wẹ guan, mẹ respect. Iye Boy, ẹghẹ ne u ya re late guan nẹ. But I choose not to reply you guys. I guan nẹ, but I choose not to reply you guys. Emwi sẹ dọe. A na miẹn wẹ erriọ amio a tọe. A na miẹn wẹ erriọ amio a tọe. Wẹ ne I ta na, Iye Boy. Wẹ emwi o, wẹ emwi ne ọ wan, e do ye dẹviẹ ẹbọ obọ vbe ọkhan, emwi ne ọ gba. Emwi ne ọ gba. Lahọ. Rinmwian ye, go and concentrate. Ọ khẹke ne I block ọna. U understand mwẹ na, Iye Boy? So lao. Iwe ne I tama wẹ, u gha i kan nẹ, iwinna ye rre odaro. Vbe tenancy wa gha, so concentrate. Ẹghẹ ne ọ na do ya gu mwẹ guan, ya ya viẹ, de imẹ di tali viẹ hours by hours nọ. Kunba ẹre. Kunba igho ghi rre media, ẹghẹ ne u ya rre na, emwi ne I ya fẹfẹfẹ later wa, wẹ emwi ne ẹmwẹ later wa ye na. Ẹmwẹ later wa, mẹ ro kene ọmwa na gbe uẹ miẹn wẹ igho ne u ka khuan. Police do erha edin rre. So later wa, mobọ rẹn ne ọ ye, mẹ ne ọ si, ọ wẹ emwi ya wẹ later wa, later wa ya. Emwa bọ owa eha nẹ. Eso, iran ẹwẹ ne vbe owa na bọ. Bu wẹ a kan wa. It's so good. Ẹghẹ ne a yọrọ wiẹ. I ma vbe gbe ọvo ruẹ ba ẹre. Ne ọ ka bọ, ọ be old model. Ne ọ kiekie bọ, ọ be new chassis. It's all good. Ọmwa bọ wa ne louvers ghaje. Akevba ni kpa na la sliding door, two flat. Akevba ni kpa emwi wu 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 wa imi. Erha ne ọ rre vbe ẹghẹ ọmwa ya koko. Yerre ebọga lọ ya koko. Ne ọ na tọ. Ehe, but u lahọ. Emwa rrọọ ni bọ owa ne ima yayi ọmwa egbe. Ọ gha wan wu, Osanobua ni ye ne ọ khuatọ sẹ wẹ sẹ. E o, I ye ye egbe yi o. Ẹhẹn, mwẹ gia ta. Ẹ o, ma kan wa, 8 million. Ẹhẹn, vbọ I kan mẹ vbe uwẹ? De ne u ya mwẹ kan ba? Sẹ gie emwa ya kan irẹn ne owa, abe ọfọ ne egbe emwa ya kan. Mẹ ne ọ ma ghi rhie otọ, mwẹ ya yọ mwẹ egbe. I dẹ, I rrie, I bọ, igho ne imẹ vbe ya ẹre. Period. Ẹhẹn, lahọ o. Lahọ. Erhunmwu ni na. Adeghẹ i ma bọ owa ghi ma dẹ imoto, Osa mwẹ ne Erha mwẹ lahọ. Ne a zusu ghẹ zẹ mwẹ hin usun rre, ne imẹ rinmwian yi o. Adeghẹ i ma bọ owa ghẹ fe ma dẹ imoto, a yi ne ọ ye fe lahọ. Ne a zusu ghẹ zẹ fe hin usun rre, ne imẹ rinmwian yi o. Ne Osanobua ghẹ miẹn mwẹ ẹmwata mwẹ rhie gie ọmwa vbe. Ne I rẹn ẹmwata ya ta vbe ẹghẹ ne ọ khẹke, I ma na ọnii guan, I wa shut up. Ẹsi papilo ehọn ọghẹ ne ọ na ma mẹ ghe ra mwẹ. Yọn suẹ ihuan ghi gha gbọn ghe yo ghe rẹ, ọ wẹ. Wẹ ne ehian ya to ghe vbe iko. Yẹn fẹko wan o, yẹn wan kpọkpọkpọ, wa ẹ wan. Wa ẹ wan, wa gha suo wa, wa ya ta ẹmwata vbe conference call. Wa ya ta ẹmwata vbe conference call. Ọ rẹ problem wa, ẹ wa ni mẹ na problem with you guys. Wa ta ẹmwata vbe idagbo. Wa wẹ saga nọ, a wẹ wuruwuru. No. Wa i la owa, wa ya ta ẹmwata vbe conference call. Ọ fu wa gbe vbe ne ọ ma o. Avbe ọfiọnmwẹ emwi ne a fi ẹre, iran ye ọmwa zio ne ọ wegbe. Avbe ọfiọnmwẹ emwi ne a fi ẹre, iran ye ọmwa zio gberra owa o. Wa gi ima wegbe obọ o. Ne a ghẹ zio ne ọ wegbe o. Ye bọe. Ima emwi uwa e. Ima emwi uwa e o. Ima emwi uwa e o, ne uwa ghi kpokpo mwẹ ba. Ye bọe. Ima emwi uwa e, ima emwi uwa e o, ye bọe. Ima emwi uwa e o, ne uwa ghi kpokpo mwẹ ba, Linda. Ima emwi uwa e, ima emwi uwa e o, ima emwi uwa e o, ne uwa ghi kpokpo mwẹ ba. Ne ọ ya ye mwẹ, wa ya mwẹ ọmọ ikhuo. Wa vbe biẹ ẹre vbe ye, emwi ne uwa ru mwẹ re, ọ gha re ne ọ ma, ivbi uwa. Ah, ọ khọrọ nọ nian. Ẹ o, okpan ne uwa ya mwa danmwẹ, I vbe ya ne emwi ivbi uwa. Ẹ o, ọ ghe danmwẹ nọ. Ya kha. Otọ ọ miẹn uwẹ nọ nẹ. Ikpia otọ mwẹ, rhunmwuda a tie ikpia ne ghele a ye owa. A bọ odegbe ẹre, ẹi miẹn. I see the comment koko, I just throw away face. A bọ odegbe ẹre, ẹi pick, ẹi collect. Lahọ Ye Boyi o. Lahọ. Lahọ. Ẹ ukpa ya bọ rrie. Ye Boyi. Iyan je. Ẹ ukpa ya bọ rrie. Ẹ ukpa ya bọ rrie. Ẹ, ovbi ọkhan, ẹ o, ẹbo ovbi ọkhan ma vbe gbe uẹ, okhiẹn ne ọ wan nẹ, lahọ, lahọ, lahọ. Ọ, I ma wu lahọ wa wẹ, rhie obọ yẹn mwẹ rre, rhie obọ yẹn kun mwẹ rre. Okhiẹn ne ọ wan nẹ. Okhiẹn ne ọ wan nẹ Ye Boyi. Okhiẹn ne ọ wan nẹ. Ah! Ye Boyi, I ẹtin ro vbiẹ, lahọ, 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 ọ danmwẹ. I ma ni do tie ẹbọ nu ne I ya viẹ. Ne I vbe da tie, I'm sorry, I'm sorry. Lahọ, Ye Boyi, lahọ akọ. I mwẹ ra. Lahọ. I mwẹ emwa ni a zẹ iye, ni diẹn wẹ, ni vbe rre otu ruẹ. Lahọ, wẹ khian ma. Eh, wa take emwi serious. Ẹ khian ma, ẹ wẹ te a ro vbiẹ bu ede, bu ede. But ekhọe mwẹ sẹ mwẹ ya wẹ, lahọ, lahọ. Ighẹ ghi rre media, ẹghẹ ne u ya rre nẹ, emwi rhọkpa i rrọọ. U mẹ rhie 1000 vbe odẹ. Eh? Ọwọ mwẹ ke na suo rhan sẹ, a gha suẹ sẹ vbe ọ gha rrie aderhan igẹgbe, wẹ a wa suẹ ne ọ khin la werhẹn. Ye Boyi, lahọ. Ah, na wa for all these women o. Bestie, I hail o, Baba. Na wa for all these women. Make una rest for the matter, huh? Eh? No be all of una o. Ye Boyi. Ye Boyi. Ye Boyi. Ria ta sẹ o. Vbene e vbe ta na. Wa o sẹ mwẹ, a wi ma rere a so ladian. I vbe so re, Ye Boyi. Ye Boyi. Ye Boyi. Ye Boyi. I ma ọnii increase ukhun wẹ. Ukhun blood pressure, I ma ọnii wa rri eva vbe ẹdẹ. I ma gualọ ẹnuẹn. Ma make three days of any heat. A wa gban ne dadọghẹ. I ma o, I do tẹn mwẹ ma wẹ, u ya rhie fi otọ biẹ. Wa Isago, u ya fi eghẹ vba vbe ne a na miẹn wẹ u te ẹmwata ma Isago wẹ. Isago, wẹ ọ ka ru ọmọ na mwẹ. Te u te wẹ ne u ta vbene ọ ye vbe avbe ne ẹtin wẹ vbe sẹ, ọ ya khian ọghe 25 naira ye ọ ru ni ẹ, wa gu Isago guan vberriọ. Ne u gie Isago winna iwinna. Be very careful. Be very careful, Mama Boyi. This is the last warning I will ever give to you. U gha dẹ gbe ru vbe odẹ ne ọ ma khẹke, I na họn yeye. A mwẹ na dekun vbe any blog. Sorry to disappoint everybody. I will give it to you so that ne egbe mwẹ na rhie otọ ne ọ zẹ ye vbe egbe. I make sure wẹ ko evun wẹ sẹ emwi ne u gualọ obọ mwẹ nẹ, I a khan wẹ, eri ta ẹse.